Caap ti ruac kɛ jɔw caap mi ti namɛ wɛɛkä yɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th a bäär ɛmɛ mɛ kui̱r kɛ naath ɛ. Ciɛ mɛ gör kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba lɛl di mɛ gaat di nääc di̱t ɛ kɛ li̱w jaarɛ i̱ dhɔaar kä Akoba West. Tëëkɛ ti gör ɣöö bä kulɛ ti̱em yɛ kɛ ruacnikun kɔn lat yɛn kä social media. Plan ni na nɛn kɛn yɛ. Kɔn i̱ diaal ti ruac kä social media ti ci nɛy ku piri̱ny ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ yɛn ji̱ cieŋ a li̱wɛ. La baŋ nɛy raar kɛ lui̱k kɛ ɣöö kɔn go̱r nɛy yɛ gɔaan ɣöö mi tɛkɛ mi kia kui̱ li̱eŋ. Kamä kumɛ kɔn cakɛ tekɛ li̱eŋ kɛ ɣöö kɔn ci nɛy wä rölɛ ti gööl. Cakɛ lään kɛ tin kɔn la yuɔ̱thkɛ nɛy ti tekɛ mi görkɛ mi cam kɛ kɛn. Mi dɔ̱ŋdiɛn bä cakɛ ŋäcda cakɔ rep tɛkɛ tha̱a̱ŋ nath ti ci wä duël gɔ̱a̱ri. Mun ni ɣöö min jiɛkɛ duel gɔ̱rä. Duel gɔ̱rä nyuuth ɛn a ɣöö gɔaa a ɣöö bi raan ji̱n a tëë gɔaa ɣä. Jɛ reason ruac kɛ nɛy kɛ yɛ. So jɔwä mɛ bä ruac kɛ cieŋ today kɛ tin kɔn in ci a kueer kɛ lia̱a̱n di̱t in gör kɛ ɣöö jɛn bi rɛ nyɔk kɛ ben mi gɛɛr lia̱a̱ wal jɔm kä yɛn in kɔn in cal kɛ jɛ Akoba West. Bä mi thiec dee ba took kɛ gaarä tin kɔn in tɛ̈r kɛ kɔr bä kulɛ wä kä di̱t ti la di̱i̱t. Wal jɔmɛ dan ɛ tɛ̈r kä ko̱r nyin yɛn kɛ kumɛ. Kä kumɛ dan ɛ bee cɛ ciec ci macdɛ kɛ li̱w ciɛ lia̱a̱ cɛ di̱t kä yiëë lɔ̱ŋ yɛn ɛ kɔn cal kä jɛ Akoba West. Kɛ ɣöö mëë ci na jiɛɛn ro̱l ciɛɛnda ka̱n cuɔ̱ŋni bɛɛr in bä ɣöör nhial ɛ kɛn. Tëëkɛ mi go̱rkɛ ni jɛ ɣɛ kumɛ mëë dan ɛ rɛɛt dhɔr ciɛɛnda in ɣöö jɛn bɛ bä cuɔ̱p ciɛ bɛ bä la̱t. Ci na jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p in dan ɛ bee kɛ kɛ. Ca jiäk kɛn ɛ la̱t kɛ ca lat ɛ kɛn ciek kɛ mëë cikɛ cop rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ Pathai. Ca mäni jɛn aŋuan ca kɛ nä kɛn thok duëël ciɛ bo̱o̱da kä ruaadɛ. Anamɔ thok duëël wun yɛn nɛy ti kɔn cɔal ɛ lɔw tëë te ko̱o̱r kɛ dee. Cikɛ lɛn ni ben bä tha̱a̱ŋ dho̱ri kɔn ciek kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Mɔtɔt. Mɔtɔt pa yam kä dhɔr mi cɔal kɛ Uror County ca däk ciek kɛ däk ca däk ni Walgak. Cikɛ lɛn ni wä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County kä headquarter dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County kä Laŋken. Ci kɛn na wä nyɔk kɛ mi näk kɛn na thi̱n a ca kä rɛɛ raar mani gaat jiany ni män. Mani mëë cikɛ ku ben kä Akoba West. Mëë cikɛ ben kä Akoba West cu duɔ̱ɔ̱r cuɛ ku bɛ get wath tɛ lɔŋ. Cua ku bɛ töl mani ma thuri kɛn cua ku bɛ waŋ a kɛn a mani tey. Cua ti jiek ku lat a kɛn. Tin jiäkni kɛn a lɔ̱ŋ diaal la̱rä kä Akoba West. An yɛn nɛy tëë diaal tëë kɔn a kulɛ ben in täämɛ kä ruac. Ri̱wdun diaal ti ŋuan ni kɛn mëëdan. Duŋ mi ca raan jiäk ɛn kumɛ mëëdan ɛ bee cɛ dee päl dee rɛɛnä. Mun ni ɣöö yɛn nɛy ti̱ti̱ tin kɔn a kual a da̱a̱n tämɛ kɛ yɛn nɛy te ku te yɛn kui̱ kɛn. An tëë mi göörä wä bä la̱r yɛ ciɛ tukdan ɛn ɛmɛ kɔn ji̱ nööbiɛn ɣöö banɛ rɔ näk. Wi̱i̱ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ci kumɛ cɛ cop. La tëë thi̱n in gem ɛmɛ la na rɔ jɔl kɛ mi li̱w kɛ wi̱i̱ni diaal thilɛ wi̱i̱ kɛl. Kɛ wi̱i̱ ti kɛl kiɛ alɛ tin kɔn la kua̱rkiɛn la wa piny ni ma la kɛn ciɛ la kɛn kɔ̱c lɔac ɛ kɛn kɛ jɛn go̱rkɛ jɛ bi caapkiɛn bikɛ nyuur mi cikɛ kɔn cuc mëëdan ca yɛ go̱r ba kä luɔc cu yɛ. But wi̱i̱ tin diaal ɛ kɔn la kua̱rkiɛn ɛ tekɛ ti̱em lo̱cni la tuɔɔk ɣöö la na̱k kɛ naath. Kä nɛy ti la na̱k kɛ cikɛ nɛy ti tɔt. La na̱k kɛ ni thok duël in di̱t ni jɛn kä bum. Mi näk yɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ nuääri ɛ kuäärä mi ben kä yɛ in future. A ta̱a̱ nan tekɛ yɛ kä Jinub Sudan kɛ ɣöö yɛn a kɛn nɛy ti number one. Kä kɛn yɛn nɛy ti number one kɛ buɔ̱m, kä kɛn yɛn nɛy ti number one kɛ kuäär, kä kɛn yɛn nɛy ti number one kɛ ŋuan. Ɛn nɔmɔ ca guic i̱di a ram mi guur yɛ ciɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ population dun bɛ reduced kɛ dup diaal. A jɛ reason nɔnɔ kula ruac kɛ naath tämɛ kä social media kä la jiök kɛ yɛ bia piny mi cia la kayɛ nhial. Merɛ la guiyɛ kɛ tëkdun. La tiɛm a ruɔdun a wä yɛn cɔal kɛ yɛ nuääri bi raan kulɛ wä thok duëlɛ. Kɛ ji̱n mi wä tiɛm ni nuäär biɛ ŋäc gɔaa wä nuäär ciɛ ji̱n kä ruaadu mi ba cɔl nuääri nuäär. Ba nuäär cɔl nuäär kɛ gat guur mi te pemi kɛ nyimuɔɔr mi te pemi mi kuecɛ la wä dap ba cɔl nuäär. Ɛn kɛ wä cɔal kɛ yɛ nuäär kɛ jɛ namɔ bɛ yɛ kur wä lep duɔ̱ɔ̱p kä nɛy te kɔkiɛn kɔn ni nyuak yɛn dɔ̱r kɛ kɛ. Mi wee ben thok duëël bɛ gɔaa puc ɛ wee ji̱n bi tekɛ nyimuɔɔr bi tekɛ dämuɔɔr bi dämuɔɔr dap kɛ gat kɛ ɣɔ̱ŋ kuay tɔ̱tɔ̱ bi kulɛ jiɛn dhɔrun bi wä ro̱l nua̱r. A jɛ reason nɔnɔ mɔ. Ɣän mi ruac kɛ ŋäk kɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Kopɛ kiɛ ji̱ dhuaar mi cal kɛ Akoba West. Tëëkɛ message mi cä liŋ mɛ naan kä kua̱r buɔ̱ŋni kä liŋ ci liŋ kɛ ŋäk la nyandɔ. Ma la yɛn ruac kä social media la ŋa̱c ram mi tëë ɣän i̱ jɛ. The same kä kɛn siasin diaal kɔn guɛc kɛ yɛ kɛn la ŋa̱c kɛ jɛ ɣɔn i̱ ti ti lat kɛn i̱ ŋuk kɛn. Ɣän bä ben kä puɔ̱ny kɔ cä bilɛ no̱o̱ni ti diaal raar tin kɔn i̱ cia lat cä bi no̱o̱ni kä raar. Kɔ do̱n nɛn ci ruac kɛ yɛ ŋäc ram nɛn nɛn yɛ ŋäc jɛ liŋ jɛ min bä ruac thi̱n jɛ nɛn. Mi tëëkɛ gat mi jiɔ yɛ ɣöö yɛn pua̱nykun. Lɛ̈ yɛ rɔ̱dun kä bia cieŋ kɛ ciaandun. A gat mi gɔaa mi nhɔk tëëkdun cɛ lo̱ŋ ni yɛ. Mi tëëkɛ gat mi jiɔ yɛ lɛ̈ yɛ rɔ̱dun. Cieŋ kɛ ciaandun a gat mi gɔaa cɛ jɛn ram mɔ ciɛ gat mi näk ni yɛ. Mi luni wä ciɛk a dee pa̱a̱r kɛnɛ gat mi jiö yɛ tɛrɛ kuäärä. Gat mi jiö yɛ tɛrɛ kuäärä a jɛn gat mi thum yɛ. A jɛn ram mi ci yɛ kɔalis. Kɛ ɣöö kumɛ mi nan in jäl in täämɛ ɛ kumɛ te gaat kɔn tekɛ rɛydiɛn. Ciɛ min ca lä kä wa̱a̱dɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kä gaat tin diaal kɔn ti thin a gaat kɔn kɔn lɔw. A jɛn kulɛ ruac kɛ nɛy diaal kɔn ɛ ŋäc lɔcdiɛn ɣöö jɛn nɛmɛ ɛ plan wurɛ jäŋä kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ bɛ population bɛ reduced. An mi wä cop kä kä mi ciek kä mi ŋäc kɔn a kɔn lɔw kä rɔ̱dan. Kɛ ɣöö lɔa mi wä thok mac dee wä riet lɔa ba rɔ tim thil mi ba duɔth rɛy tɛk kädiɛn. A jɛn ruac kɛ naath kä jiök kɛ naath wä mi dee tëë rɛydɛ. Ɣän mi cɛ ku cop kä kä dhɔaar mi cɔal kä Akobo West today yɛn dieth diaal kɔn a guic yɛn ŋän nyandɔ ca ŋä dap kä Akobo West. Ma ruac ɛmɛn te mɛ rɛ jam duŋ mi thilɛ gua̱a̱m mi ca ŋä dap thi̱n cä gua̱a̱m mɛ ta̱a̱ thi̱n ca dee cop. Raan ɛn ni ciëëndu kä riet ɛmɛ la la dee jɛn ciaŋ. Jɛn kua̱l la la dee politician kɔn ɣöö gua̱a̱ nyuuri du ji̱ raan mi ciëëdä. Cäŋɛ ni ɛn gua̱a̱n ti thi̱n dee ji̱ dhɔl thi̱n. An ciɛ kac kä dee tämɛ kä nɛy ti diaal kɔn te kä kumɛ Salva Kiir Mayardit kä jäl kɛɛl kɛ riwdiɛn diaal ŋuan ɛ kɛn. Yuɔ̱th kɛ ni kɛ ko te lia̱a̱ te dee diɛn ko nhɔk kɛ nɛ bi na li̱w. Ciɛ ɣöö luɔ̱thkɛ kɛ dhɔl luɔ̱thkɛ ni ci ji̱ ram ɔ ma nɛn ŋa mɔ tämɛ te cäŋ ɔ. Luɔ̱thkɛ ni ram mi ciek kɛ ŋän nyandɛ wä lar jɛ ma ɣöö cieŋ ɛmɔ dhɔra. Ca nɛy bi ŋa̱r ŋa̱r kä ca dieth kɔ ca kɛ bi näk kä ca jiɛn kɔ ca kɛ bi jɔk kɛ ɣöö munda. Kɛ ɣöö kɛ bä kulɛ wä kä South Sudan, wa kä South Sudan kɛ ɣöö ya ŋä dap kä Walgak. Ciɛ jɛn ruac nɛn ɛ lar ɛ yɛ jɛn ɛn. Yɛn mi cia luny cieŋ Walgak ɛ Panɔm kä ji̱kɛ. Ɛn ɣöö i̱ jɛn ɛ headquarter mi la duŋ Payam duŋ Walgak. Duŋ sub county la duŋ Walgak la Akobo County. Jɛn puɔ̱nydɛ ɛ Payam mi la Panɔm ni kä ji̱kɛ. Ciɛ jɛn mëë ca kulɛ matdɛ kɛn ji̱ röm ɛ diaal in kɔn ɛ te raar. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba jak kä gua̱a̱dun mi di̱t ni jɛn ni ro̱l jɛ jɔa. Amäni yɛn nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ ma̱a̱cdan diɔ̱k. Cɛ luɔ̱n i̱ ɣöö ɛn kä Panɔm ni tëë kɔn ciek kɛ gaat cieŋ wä luɔ̱ɔ̱c tëë ca gua̱nikiɛn dap thi̱n ma gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Kɔn dhɔr mi cɔal kɛ Walgak kɛ nɛy ti kɔn in te thi̱n te gaat cieŋ wä luɔ̱ɔ̱c tekɛ rɛydɛ kɛnɛ gaat cieŋ nyäl ti te gua̱ndɔɔŋnikiɛn cikɛ lät thi̱n kɛ Paduey. Cikɛ lät thi̱n kä nɛy tɔ̱tɔ̱ kä nɛy ti ci lät thi̱n mäni nyaŋ kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ Galiɛ. Cikɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Lony. Kä Panɔm ni kun yɛn nɛy ti diaal ti jɛn i̱ kualɛ janɛ jɛ kɔ bɛ la headquarter dun yɛn nɛy ti kɔn te raar. Ba ti diaal ba kä dul thi̱n ala wä jɛn puɔ̱nydɛ sub county kä Akobo County. Mi luɔ̱n i̱ wä jɛn a Payam dun yɛn nɛy ti diaal kɔn te raar. Mɛ bä ku la̱r yɛ jɛn ɛn. Mi ci käth ɛmɛ cɛ ben ɛn walɛ ciɛ te run kärɔ yɛn gaat nyɛ biɛl. Jɛn ca kuɔth ni yɛ gatdun kɛl mëë jɛn i̱ tëë rɛ ŋä ko̱r. Ca kuɔth ni yɛ ɛ gatdun kɛl mëë jɛn i̱ tëë rɛ ŋä ko̱r. The same gatdun nɛ dan ɛ waŋ cieŋkun wal mäc. A jɛn gatdun i̱ jiök yɛ today ɛn ɣöö yɛn i̱ tëë kɛ nɛy ti gɔw wä kɛnɛ nɛy ti jiɛ. The same gatdun nɛ dan ɛ nä dɔɔŋkun. A jɛn gatdun in lar jɛ bän täämɛ ɛ ɣöö tëë kɛ nɛy ti gɔw wä kɛnɛ nɛy ti jiɛ. Nɛy ti kɔn in te wi̱i̱ kiɛɛr kɛnɛ nɛy ti kɔn in te raar in täämɛ. Kɛn kä kɛl. Ko kä yɛn nɛy ti ca joc kɛl mëëdan gua̱thnikun diaal. Mi ci Akobo cɛ wä kään ka̱n ɛ cua̱th cɛ kään kɛ wä jɛn ci ji̱ wec kiɛɛr bɛɛr in bo̱r ɛ kam nhial wä yɛ riet ɛmɛ wi̱i̱dun nɔmɔ wä yɛ riet dääkä. Kä kän yɛn the same people tëë kɔn tɛ wä yɛn bɛɛr in bo̱r cuɔ̱ŋ nhial mɛ pen wä ba wä Akobo ba cua̱th ɛ wä ca yɛ juɔc kui̱ bunyä ciaarä ba dɔɔr. Mëë ci na ben kä jɛn puɔ̱nydɛ ci riet ben kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn cikɛ dual kɔ ba Akobo ba cua̱th kɔ lar kɛ ji̱ wä mi wa Akobo wa cua̱th bɛ jɔɔc wä jɛn ɛ duŋ kɛ biɛlɛ kä bɛ jɔɔc wä ɛ thok duëël ɛ min lɛ rɔɔdɛ. Cua la̱t kɛ wä dee kɔ ba Riek Ga̱a̱y kulɛ moc kɛ gua̱a̱m bɛ thun yɛ. Ɛ pɛl kä wur jäŋä mi luni wä jɛn cikɛ yɛn i̱ dee kɔn i̱ cal kɛ ji̱ dhuaar. Yɛn i̱ dee kɔn i̱ liŋ yɛn i̱ cäŋ kä dieth kɛ wä dee jɛ ba la lɔcdun. Cikɛ yɛn i̱ dee kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dhuaar ciɛ pɛl kä ji̱ wec kiɛɛt ca mal wä nhɔɔkin. Gat nya lɛw bi li̱w nɛmɛ kɛ wä ko̱r kɛ yɛ mëëdan a jälɛ kɛɛl kɛ yɛ a ram kɛl mi la amni. Ciɛ raandun ni mɛ käm yɛn ɛ bi̱i̱ ciɛ raandun. Mi luni wä jɛn mɛ cɛ ŋa̱c mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ jɛn ɛ bɛ na wä kulɛ nyök kɛ nööŋ kä yɛ kä bi kuäärɛ te thi̱n kä bi kuäärɛ te thi̱n ŋän Riek Ga̱a̱y. Cuɛ mal thanyɛ jɛn ɛ pen ɣöö ba dhɔr ba cua̱th kɛ ɣöö jɛn bi kuäärɛ lät. Mi luni wä jɛn mi cia wee guic yɛ rɛydɛ. A yɛ ca dääk kä jɛ kä bia lar ɛ wä dɔ̱ŋ i̱ pɛl kä nɛy ti kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr. Kɛ ɣöö tɛkɛ riet ɛ bä raar thokdun te lar yɛn ɛ ɣöö kɔn. Mëëdan nɛ ca ŋa̱c ca dhɔra ca cua̱th cu ji̱ wi̱i̱ kiɛɛr cua bɛ̈rɛ kiɛn wä cuɔ̱ŋ nhial cukɛ wa ji̱ malä. Te mëë ci dhɔr yɛn cɛ kään ɛ dhɔr nan ci kään ɛ dhɔrun. Ciɛ jɛn kɛ ɣöö mi cäŋ cia tɔ̱t in kiɛɛr wal tɔ̱t dee raan moc kɛ Panɔm mi cɛ kɔk kɛ ɣöö ji̱ raan Akobo. Mun ni ɣöö mi tëëk kɛ gaat Akobo ri ko̱k kɛ Panɔm ni ji̱ ram kɛrɛcdiɛn. Mi ci dhɔr ɛmɔ cɛ kään cɛ kään kɛ yɛ yɛn nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë go̱rkɛ ji̱n yɛn a gat guur tekɛ dhɔr wi̱i̱ kiɛɛrä. Cɛ kään kɛ yɛ kään ɛ kɛ gat nya lɛw bi li̱ew kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riek Ga̱a̱y kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ la kua̱r kä Junub. An kään ɛ bä kɛ kui̱ nɛn ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn in gui̱i̱. Kɔ ca jɛ go̱r ba duɔ̱r riat tin ɛ jɔc. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ näk yɛ. Mëë waŋ Akobo West. Kä a yiani, cikɛ a yiani ma buth in te kɔn te ca käp kä dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱di. Nɛy te kɔn the same people te ca bä näk kɛn. Kä nɛy te kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ ca wee näk kɛ yɛn. Ɛ cia liŋ thok gat nya lɛw bi li̱ew. Ca wee ci wur mi cɔal kɛ Bol Cuɔl Yakuac cɛ ma buth in te kɔn dee cɛ käp dhɔr mi cɔal kɛ Pajut i̱ cɛ kɛ näk. Ruac mi ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö jɛn ɛ ɣä kac ɛ do̱p go̱rkɛ ni jɛ ɣöö di ba yɛ da̱a̱k kɛ ɣöö ɛ plan mɛ ca rialikä. Mëë cikɛ ben wi̱i̱ kä ca yɛ ji̱ cia rɔ bar kɛ ɣöö ni ɛmɛ cia ŋa̱c in ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ben kɛ ria̱a̱c ti di̱t kä cia thil buɔ̱m cia rɔ̱dun gɛy dup. Mëë ca yɛ ji̱ thil ɛ yɛ ca ma buth ni kiɛn bä ji̱. Ca kɛ näk kɛn. Kɛ käth kä ba kɔn wee ci kumɛ a i̱ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë cɛ käp i̱ cɛ kɛ näk. Kɛ gör kä ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n kulɛ blindfold kɛn kɛ ɣöö lar kä jɛ. Ca lar kä jɔc ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö kumɛ a i̱ ɣöö jɔc ɛ ɣöö jɛn kumɛ ca kui̱c Jinub Sudan mi nhɔak kɛ ji̱kɛ. Nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ South Sudan mi tɛk kɛ raan kä nɛy diaal tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ mi nhɔak, kumɛ mi nhɔak kɛ kumɛ ɛ party a i̱ ɣöö. Kɛ ɣöö a i̱ ɣöö cɛ na cɛ kɛ näk käth ɛmɔ camɛ lɔc ji̱ a ji̱. Kɛ ɣöö kɛn näk ɛ ca näk na kɛn i̱ kɛ 2013 ɛ record. Kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti guɛc kɛ naath ɛ kɛn min cikɛ kulɛ moc kɛ buar ɛn täämɛ kä cikɛ nyuɔ̱th. Mun ni ɣöö ruac mi ciek kɔn ɛ jɛ ri̱th ɔn ɛ wa näk ni ma buth in te kɔn ɛ ca käp ɛ kɛn. Cua kɛ näk kɛn kä cua lar i̱ näk kɛ Bol Cuɔl Yakuac jɛ ri̱th ɔn ɛ cua kɛn ɛ dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Plan ɣöö gör kɛ jɛ puc ɛn ɣöö jɛn ɛ Walgak ba yi̱n cua kɛ ɣöö ba yɛ da̱a̱k. Bi nɛ mɛ bɛ ben. Ŋän mi kuac yɛ thiec tämɛ yɛn dieth diaal kɔn ɛ ku ruac dhɔr mi cɔal kɛ Walgak ci Akobo West. Ti lar yɛn ɛ kɛ yɛn ɛ Riek Ga̱a̱y. Riek Ga̱a̱y ɛ danɛ waŋ cieŋkun. A jɛn the same Riek Ga̱a̱y ɛmɛ mi lar yɛn ɛ kɛ yɛn ɛ kɛ walɛ. Mi cia wee guɔ yɛn ɛ tämɛ Riek Ga̱a̱y kɛnɛ Wi̱yual Lul ŋa̱diɛn gɔaa? Gɔaa ni Wi̱yual Lul. Gɔaa ni Wi̱yual Lul kɛ Wi̱yual Lul li̱w kɛɛl kɛ yɛ. Kä mi lar ɛ jɛn Riɛk Ga̱a̱y bɛ gua̱a̱th ɛ bɛ ji̱ kä Akobo West. Kɛ wee ci Akobo East i̱ cɛ kään ca juɔc raar thi̱n kɛnɛ nɛɛkɛ tëë kɔn thi̱n. Jɛn ɛ ca̱p li̱eth mi go̱rkɛ ni jɛ wee jɛn bi dhɔrun bɛ dɔŋ piny ɛmäni cäŋ kɛɛl. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ West Akobo, go̱rkɛ ni jɛ bia ti li̱th ɛmäni cäŋ kɛl yɛn liaŋ a jɛ a gua̱a̱r ruac ɛmɛ. Cuarɛ dhɔr jakä wä jɛn bɛ la piäl köör. Yɛn gua̱a̱r diaal kɔn i̱ ku yɛn ɛ cuarɛ cieŋ jakä wä jɛn bɛ la piäl köör. Kä ben ɛ diɛn ɛ käth warɛgak kä min ɛn in kia dɛy kɛ wä jɛn cä yɛn nɛn ruac yɛn kɛ warɛgak ɛ ca gɔ̱r ɛ pal. Ruac in lat kɛ pal kɛn ɛ jɔw ɛn ɛn ruac yɛn thi̱n tekɛ kɛ dääk. Pal ɛ politician. Ciɛ raan dhɔaar mi ciek kɛ wi̱c yua̱a̱ lul ram mi nan a ku dieel kɛ yɛ kä guiy tëkdun ɛ wi̱c yua̱a̱ lul cam kɔac. An ɛ jɛn kuc wi̱c yua̱a̱ lul ɛ go̱o̱r kä bɛ la̱r yɛ. Ɛ ɣöö ci luäk bi ben kɛ tëët wur mi cal kɛ Gat Nyalɛw bi li̱ew kɛnɛ wur mi cal kɛ Riɛk Ga̱a̱y kɔ ti diaal kɔn kɛ ka̱ny ti da̱a̱k kɛn yɛ kɛ kɛ. Mi wä wä tuɔɔk wä yɛn bia nyuur la cap kɛ wä ca ti̱em yɛ mi nan ɛ ɣöö Walgak payam tëëkɛ lueek gua̱ndɔɔŋnikun ti a thi̱n. Ti nyuur raan thi̱n ɛ jɛn panɔmdɛ thilɛ panɔmdɛ diɛn. Thilɛ ji̱ panɔm kä yiëëdiɛn, thilɛ ji̱ panɔm lonyni, thilɛ ji̱ panɔm dhɔr mi cal kɛ wun kuël, thilɛ ji̱ panɔm dhɔr mi cal kɛ wi̱i̱ wäl. A wäl rɛy dho̱r diaal kɔn cieŋ jiɛn thi̱n amäni bua̱a̱ni. A jɛn panɔmdu mi naan mi jɛn panɔmdu bi nyuur la cap kä Walgak. Mi wi̱i̱ nyuur la cap mi nyuur thok luaadɛ ciɛ nyuur wi̱i̱ panɔm adɛ mi ca cua̱ wal mɛy. Ba duɔ̱p naan bi nyuur kɛ ji̱ ba ŋa̱c kä ram biɛ ŋa̱c. A kuääru mɛn ku la raan county kä dumän käp ji̱. Wi̱i̱ yua̱a̱ lul ɛ politician mi ca nööŋ la kuäär caar. Ɛ jɛn ram nan bi thiec di rɔ thiec kä jɛ. Kä jɛn ram ruac kɛ dey mi cɔal kɛ dey kumɛ ɛ a i̱ ɣöö. Bɛ kumɛ a i̱ ɣöö jiök gua̱a̱ mɔ cu wee thi̱n te nɛɛkɛ tekɛ thi̱n cɛ bi wä thi̱n. Bi thil i̱ kumɛ a ji̱ ko̱ thilɛ liŋ kɛ jɛ ko̱ jɛn tëë ko̱r kɛ jɛ ko̱ raan a i̱ ɣöö. Mi ji̱ raan party mi cɔal i̱ ɣöö tɛkɛ party mi ti thi̱n. A cia ku mɛn i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ Riɛk Ga̱a̱y i̱ jɛn kuäärun kɛnɛ Gat Nyalɛw bi li̱ew ce̱tkɛ min ka̱a̱ŋ kɛ yɛ i̱ ba headquarter ba nööŋ cäŋ. A jɛ lia̱a̱ mi naan. A jɛ lia̱a̱ mi naan. A jɛ lia̱a̱ ɛ mi naan. Kɛ ɣöö ci nɛy tin kɔn ca kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhuaar ca bi nhɔk. A ɣän i̱ yɛn a ruacɛ la cap gua̱a̱ri. Ruacɛ la cap ruacɛ lat kɛ pal kɛnɛ ruacɛ mɛ lat yɛn ɛmɛ tekɛ kɛ dääk. Pal a ram kɛɛl mi cɔal kɛ a raan politic. Mi te kä a i̱ tɛbɔl mi kula duŋ a i̱ ɣöö di̱i̱t ɛn nhial. A ci ma ram ɛnan te kɛɛl kɛ yɛ tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö derɛ information derɛ thop nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ kui̱ cam wa ti no̱o̱ŋ kɛn. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn no̱o̱ŋ kɛ kɛn. Kɛ kɛ la thop kɛ report tɔ ɣöö te nɛy kɛ nɛɛkɔ tiɛ gua̱a̱ mɛn ti cuc. Ni ɛ ɣöö bi kuän bɛ pɛn gua̱a̱ pɛn ɛ thi̱n ɛ tekɛ tet thi̱n. Mun ni ɣöö mi wär lia̱a̱ wä ben iruun mi bikɛ bɛl cɛ dee gɔaa. Ca jiön ni jɛ cu kuän naŋ. Jiök kɔn ni jiɛn gua̱a̱th ɛmɔ cɛ jɔɔc ɣöö piäl köör kɛ ɣöö yɛn lar yɛn ɛ kɛ yɛn ɛ Riɛk Ga̱a̱y. Kä yɛn tɔn kɛ yɛn caap guey kɛ yɛ kɛ yɛn caap jɔw rɛc kɛ yɛ kɛ yɛn kɛ yɛn caap. Kä yɛn caap lɔny yɛn wäthni pa̱n nuaamnikun. Kä yɛn caap ti lo̱c ni yɛn wäthni pa̱n nuaamnikun liɛŋɛ jɛ gɔ̱a̱r ruac ɛmɛ cuarɛ jɛ duëë ji̱th. Thilɛ yɛ lak la̱a̱ kɛ ŋa kɛnɛ ŋa kɛ yɛn caap kɛ wä ni yɛn wä ni pa̱n nuaamnikun. Ca dhɔrun ca cuath cia ben wä yɛn wä ni pa̱n nuaamnikun. Ɛ ɣöö ŋun bia cam wi̱i̱ yua̱a̱ lul ŋäc jɛ ɛ ŋu cia ruac kɛ kuäärun ɛ. Ruacɛ kɛ wi̱i̱ yua̱a̱ lul. Mi wiaa ruac kɛ wi̱i̱ yua̱a̱ lul. Ba yɛ no̱o̱ŋ kuändun. Riɛk Ga̱a̱y pɛɛrɛ ni yɛ thilɛ kuäär ni ba no̱o̱ŋ yɛ kɛnɛ tɛni. Ɛ jɛn ɛ kualɛ cuɛn ni dhɔr mɛtdan ko̱ ŋa̱c kɛ jɛ gua̱a̱ wä mi wä yɛn ni luny jɛ wä i̱ jɔm ba yɛ wä luäŋ kɛ dääkni. Go̱n wä bia ram mat nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nɛ ma bo̱o̱r. An ɛn amɔ lia̱a̱. So ŋän la̱r ni yɛ lär ɛ ɣöö jɔk nan ruac kä yɛ. Ŋän kɛ li̱eŋ nan cä li̱eŋ ni jɛ. Ciɛ kɛ min ruac yɛn cia la̱r ɛ gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ. Ɛŋu derɛ kään ci naath cikɛ nyuur. Ma dee na nyuur dee derɛ la wä thok kärɔa riet dee tɔ̱ kärɔa diɛn cä liɛŋ ɛ gua̱a̱ kä mi lat yɛn ɛ. Ɣɔn mi cɛ kua̱c jɛn ɛ mi min ɛ nyuur la cap Walgak. Cuarɛ lɛ ruac kɛ yɛn ɛ wurɛ mi cɔal kɛ kuëë nya lɛw cuarɛ del kuëë nya lɛw. Nyuurɛ la cap Walgak ba yɛ guiy la cap Walgak ŋu yɛ ruac cap Walgak thil ram mi go̱r ko̱run. A jɛn ɛn yɛn ɔ mi ku kɔn gua̱a̱mɛ lɛ cɔmɛ tämɛ pen a lia̱a̱mɛ pen a ko̱r ɔ ciɛ thil kä wä jɛn thilɛ mɛ thilɛ kɛn dee ni ka thin. Dee ya iwä kɛɛliw ja̱ rɛy lɔkä. Mi ku yɛn ɛ dee ikɛɛliw ja̱ rɛy lɔkä wä rɛy lɔkä ko̱r. An min lo̱k kɛn wä ba Walgak yɔn mac wä ŋa̱ckɛ jɛ kɛ yɛn caap ti juɔ̱ɔ̱c kɛn kɛ jɔk gua̱a̱mɛ ca dhɔr in kä kɛn yɛn di sɛm caap dee ca na wal mɛy. Bia rɛ bɛ moc kɛ riɛk yɛn i̱ ti cäŋ ni ni jɛn bä puɔ̱nydɛ ram idan ɛ näk yɛ cäŋ cɛ yɛ ji̱n idan derɛ yɛ thuk bia rɛ bɛ moc kɛ riɛk. An lat ɛ kɔn lat yɛn kɛ a bia lar mi nan ɛ wä i̱ pal i̱ dee kuoth wee jɛ pal thil ɛ kuoth wee in biɛ jɛ. Ji̱ ma i̱ yɛ lar ɛ nɛ mɛ pal thil ɛ kuoth wee in biɛ jɛ. Ko̱r ruac lat pal ɛ mi wä yɛn ɛ wä liŋ ɛ jɛn la ka̱ndun ɛ ka̱n kɛ ni yɛn tämɛ pal. Kän pal i̱ yɛ yɛn gua̱a̱r diaal ɛ kɔn ruac yɛn kua̱r bɔn i̱ diaal ɛ kɔn ruac. Thil la kuoth wee ji̱ ma̱a̱ mi bi pal jiɛ. Cäŋ ni mi duŋ tiet ci dɔ̱r bi tiɔl in pal kɛ ɣöö pal kuël ɛ jiɔn nɛy ti kɔn ɛ cɔl kɛ nɛy ti bo̱o̱r. Ɛ ɣöö yɛn a cuarɛ wee kä zun ko̱o̱r kɛ ɣöö yɛn cia ko̱r ŋuɔ. Lar ɛ kɔn lar yɛn kɛ cia ko̱r ŋuɔ din. Mi lar yɛn ɛ i̱ ji̱n ma bo̱o̱th ɣäl ɛ moc nɛy kɛ mäc. I̱ ciɛ ji̱n wur mi cɔal kɛ ŋa moc nɛy kɛ mäc bakɛ bi nyiɛɛk ji̱ ɣa̱c ɣöö ɛ ɣa̱c ɣöö diɛn ɛ jɛn ɣa̱c ɣöö la pal din. Ɣän mi ca kua̱ny jɛ ɛn ɛmɔ mi ca yɛ ka̱m gua̱a̱ bäär ɛmɛ jiök ɛ yiëë ca̱r ɛ thi̱n kä ciɛ jɛ go̱r. Ba ŋu lɛl. Ca ni ti la a duɔ̱ɔ̱c ca ɣä ba jɔw. Ruacɛ kɛ thok kɛl kɛ yɛn mɛ nan ruac yɛn te yɛn kɛ lo̱c gööli. Ruacɛ kɛ thok kɛl kä pɛl ɛ tekɛ yɛmɔ nɛn kä jɛ. Mi nɔn ɣöö nɛn kä jɛ. Lar ni yɛn lär ɣöö thil ram mi go̱o̱r jɛ bia li̱w ɛ nyɔk. Thil la ram mi go̱o̱r jɛ puc ɛ puc ɛn ɣöö yɛn bia li̱w ɛ nyɔk yɛn ɛ ti kɔn. An bia lia̱a̱dun bia no̱o̱ŋ yɛn. Cuarɛ lia̱a̱ no̱o̱ŋ. Yɛn ɛ tëë ca thuwal mec kä ca ti̱i̱kun ca kä waŋ cuarɛ lia̱a̱ no̱o̱ŋ. Gatdun i̱ pal mac dɛɛŋ. Nhɔk ɛ tëëkdun ɛ jɛn i̱ kuɔlɛ jäl i̱ dɔɔr. Yɛn ɛ diaal ɛ kɔn i̱ ruac min jäl pal in dɔɔr ɛ tëëkdun. Pal mëëdan mi ciɛ nhɔk wä bɛ nyuur ɛ la mi̱i̱th dee rɔɔdɛ ma̱r Riɛk Ga̱a̱y. Ɛ Riɛk Ga̱a̱y ɛmɛ jɛn ɛmɛ kui̱ ilɛ lo̱. Pal bänyɛ ni latdɛ piny. Pal gaat ka cuc kɛɛl nä kɛ yɛn tämɛ yɛn ji̱ wal gaak. Pal gaat ka cuc kɛɛl kɛ yɛn bänyɛ ni latdɛ piny. Ɛmɛ kuɛl ɛ guiy i̱ bar ni rɔɔdɛ i̱ ca i̱ ko̱ tɛkɛ laat kun lat yɛn kɛ tɛkɛ gat kɛɛl mi ciɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ wuni ti wäth diaal kä nuääri ca kɛ yɛn. Ji̱n buɔc i̱ cu rɔɔdu bar. Ri̱th ɔ nɛ bal pa̱a̱r rɔɔdɛ kɛ jɛ tëkdun ɛ gör tëkädun kɛ ɣöö mi te kɛn diaal rɛy ɛn täämɛ. Te jɔɔc te cikɛ dee jɔɔc. Mi kui̱ yɛn ɛ mi te kɛn diaal rɛy ɛ ca kɛ yɛn kɛn diaal kɛn i̱ tin kɔn ɛ kula nɛɛkun tin kula fight kɛ kui̱ tëkädun. Cikɛ dee jɔɔc ɛn täämɛ kä cɛ dee ma jɔɔc ɛ ɣöö yɛn ɛ kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Ni ɛ riɛm riɛm ni tɔɔrɛ ti ɛ ɣöö ci pal cɛ kulɛ taraar. Ɛ ɣän i̱ yɛn ɛ lar ɛ kɔn lat in kä social media kɛn ɛ kɔn ɛ ba yɛn nääkɛ. Kä jɛn bɔthdun ɛmɛ naan. Ɛ jɛn bɔthdun ɛmɛ naan. Ram mi lam ɛ lar ɛ jɛ bi pal ri bi riɛk pal i̱ mi wee wä kään cɛ puc ni jiäk ɛ ba gaat kɛ jiäk gaat pal ɛ kɔn thi̱n bi thilɛ riɛp gat ri pal mi bi to̱o̱l ji̱ ma ɛ liɛŋ ɛ jɛ gɔaa. Liɛŋ ɛ jɛ gɔaa. Mëë cɛ li̱w mëëdan ɛ manawɛ. Dhɔrɛ ci to̱o̱lɛ wal gak. Mëë ci manawɛ mëë cɛ li̱w. Dhɔrɛ ci to̱o̱lɛ wal gak. Kä ruac lat yɛn ɛ mɛ nan ciek ɛmɔŋ in kɔn i̱ te nɛy kɛ naath te yɛn kɛ naath. La gɔaa ni cieŋ mi ŋäc ji̱ kɛ ro̱o̱diɛn ɛ ɣöö kɛn ji̱ cieŋ ɛmɔ bikɛ wä rɛy naath kärun bikɛ wä jɔɔc. Kä nɛɛkun ɛ kɔn ɛ jɔɔc kɛn gaarkun ɛ kɔn ci wä duel gɔ̱rä. Ci bi jɔɔc ni yɛn i̱ ri kɔn tekɛ kääri cäŋ. Yɛn ji̱ kääri ca yɛ bi näk kä ɣöö ca yɛ bi näk bi yɛ gaŋ ram mi ciek kɛ pal. Mi wiaa thil raan mi ciek kɛ pal. Ɛ bia thil raan mi ciek kɛ pal. Ɛ köp ɛ ba ɛn puɔ̱nynɛ wal gak puɔ̱nynɛ bɛ la fiel köör. An ɛ jɛn i̱ kual i̱ jiön ɛ yieen tämɛ wä nɛmɛ a ci tuɔɔk. A yɛ ca cuɛ cië mɔɔrikun. Thilɛ yɛ riɛk, thilɛ a mac riɛk kɛnɛ jiɔak. Gua̱thnikiɛn diaal ni kä nyaak amäni ni yɔal. Thilɛ yɛ riɛk kɛ kɛ. Ni ti kɔn te raar kɛɛl kɛ yɛ ciek ɛmɛ te dhɔr mi cal kɛ Taŋ Nyaŋ ca cua̱th. A dhɔr cie yɔl a Taŋ Nyaŋ. Dhɔr cie nyaŋ cal kɛ Padɔɔy ca cua̱th. Ɛ? Tɛk kɛ tha̱a̱ŋ ti ni ca cua̱th bä kui̱ mi kui̱ yiëër. Run wä dääk ɛnɔmɔ a kä wur mi cal kɛ Riɛk Ga̱a̱y. A ram mi nan kuɛl a guiy in te mɛ la wä jɛ ram mi gɔaa kɛ yɛ. A jɛ ram mi jiäŋ däk dhɔran. An cuarɛ jɛ nhɔk rɔɔdun. Gaat ma nyɛ biɛl cuarɛ jɛ nhɔk rɔɔdun. Riet kɔn lat yɛn kɛ goni yɛn a biarɛ ma rɛydiɛn. Kɛ goni anä kɛɛl kɛ yɛ. Ma rɔŋ kä ma gaat di nɔy gɛɛkä. Mäni yɛn bä rɔŋ a jɛ. Puɔ̱ny dhɔaar nan cɔl Akobo West. Thilɛ ram mi nhɔk jɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn la kuay kɛ bia li̱w. Yɛn kua̱r bo̱o̱ŋ diaal kɔn ruac luɔc ɛ nyuur. An merɛ guiy bɛ mi go̱o̱r yɛn jɛ ɣöö yɛn bɛ tɛm bia cam luɔc ɛ kä kuäärun kɛ yɛn cia te baaŋ. Te yɛn kɛ kuäär. Kuäärun wi̱i̱ yɔal yul jaa thi̱n. Kuän nan ca naŋ kä Akobo. Mi ca naŋ kä West, kä East. Ŋot ɛ still bɛ yɛ cop. Ŋot ɛ still bɛ yɛ cop. Ma pen kuän wä bɛ cop ɔn täämɛ. Ɛ jɛ riɛk nan te yɛn thi̱n. Cuarɛ te kä rɛɛw. Cuarɛ te kä rɛɛw. Gat Nyan Lɛw bi li̱w mëëdan ɛ nöŋ kä jɛ Riɛk Ga̱a̱y. Gat Nyan Lɛw mi cuŋni jɛn kɛ bi̱i̱. Ciɛ wuɔ̱c ni gat mi cɔl kɛ gat Akobo ɛn ɛ ciɛ gat Akobo West. Yɛn tɔ diaal kulɔ ruac tɔ. Bi wuɔ̱c na kä reality. Riɛk Ga̱a̱y ɛn tämɛ känɛ dhɔrun känɛ dä. Puɔ̱ny nyaŋ tut jiääk gat ŋa. Dhɔriɛn tɛ̈ra. Bi run ɣöö jɛn a raandun yɛn ji̱ West. Mëë ca Puɔ̱ny nyaŋ ca wee kɛ Gat Nyan Lɛw bi li̱w mi ci dee mɛ rɔ kuäär kä Akobo. Kɛ däk dhɔaar cu yɛn diaal kuul cuarɛ nyuur. Ca wee mi ca no̱o̱ŋ Gat Nyan Lɛw mɛ kä jɛn bɛ kɛ ciöt a i̱ ɣöö a nyuur. Gat Nyan Lɛw cɛ da̱k kuäär kä Akobo dee kɛ gaat guänyni dee la kua̱r kɛ ɣöö kɛ la tutä. Mëë päl yɛn Gat Nyan Lɛw ɣöö ba kuäär ciɛ lo̱k ɣöö bi Akobo da̱k. Ɛ lo̱k ɣöö bi Akobo bɛ da̱k. An ruacɛ kɛ yɛn caap tëë kɔn ɛ tëë wuɔ̱rä ɣöö cuarɛ wuɔ̱r jakä ɣöö bɛ lɔth. Kä nɛy ti kulɛ ruac kɔn run ti tämɛ kɛ nɛy ti ka̱n kɛ ni yɛ kɛn nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Yɛn kua̱r bɔn ti kɔn ti cäŋ nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Mɛrɛ nyuurän. An ruacɛ kɛ piny kuɛ ruac social media kuɛ päl. Nɛy ti diaal kɔn la naŋ kɛ yɛ kɛn ba yɛ la kä live kɛ nɛy ti go̱r kɛ ni rɔɔdiɛn yio̱o̱kiɛn. Kɛ kuäärikiɛn kua la ni campaign ni kɛn ba kä kulɛ nɛn ɛ Riɛk Ga̱a̱y bi Riɛk Ga̱a̱y video kulɛ kam Salva Kiir Mayardit an thilɛ mi bi cop kä yɛ. Yɛn dee yɛ lia̱a̱dun pi̱eth ni yɛn. Ciɛ lia̱a̱dun ca dee pi̱eth ni yɛn. Thilɛ kuän bi ben mi ba ka̱m yɛ ɛ Riɛk Ga̱a̱y. An thilɛ wal ti ba no̱o̱ŋ yɛ ɛ Riɛk Ga̱a̱y. Kuëë la lar yɛn ɛ riet mɔ lar jɛ te riwdun ɛ Kiir. Mëë duɔl yɛn in kä Akobo. Mëë jiök yɛ luɔc cäŋ ba nyinkun ba kɔn nuɔ̱ŋ gua̱a̱ bär mɛ tämɛ nhial lɔn cɛ dɛm. Dee nhial yɛ jiec ca yɛ moc kɛ tɛn ni mɛ kɛ yɛn in ni tɔt wi̱i̱ pan nuam ni kun. Ka ni kä kɛn tɛn ni. Jɔan ni duel wal kä Akobo West. Mi ciɛ ku jiee lät jɛ mëëdan derɛ yɛ ku jiee yɛn mi ciɛ kuan nɛ kä kuɛ nyuur. A luɔc jɛ wa wa la̱t kɛ wä kumɛ mi cɛ duɔl yar la lät jɛ. Mi kɛ kum mi cuɔm derɛ kɔn jɔl kɛ mi lät jɛ mi ciɛ ku la̱t derɛ ku lɛ ben ciɛ ni kun. Mi cieŋ cɛ duel kun diaal tɛ kɔn ɛ cua̱th ni lo̱ny ni ɛ wänä kä Padɔɔy, ɛ wänä dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t ɛ kä mi cɛ kɛ dee luäŋ kɛ lätni derɛ te buɔ̱m buɔ̱m ni ciek kɛ duel wal ɛ cɛ cua̱th. Derɛ la̱t. Derɛ gua̱th kumɛ diaal ɛ kɔn ɛ nyuur kumɛ thi̱n derɛ kɛ la̱t. Muktääp diaal dee kɔn ɛ ca waŋ derɛ kɛ la̱t. Mi cɛ kɛ la̱t derɛ yɛ jiöt biakɛ. Duel gɔ̱rä diaal dee kɔn ɛ ca waŋ derɛ kɛ la̱t. Ɛn gua̱a̱ mi tekɛ gua̱a̱ kum derɛ la̱t, derɛ yɛ moc kɛ pi̱w. Mato̱ri kun dee kɔn ɛ ca to̱l dee kä nyɔk kɛ yieth kä piny. Mi nyuuth jɛ wä ci kumɛ wä lɛl ca ma ley la̱r. Dee yɛn cop inyuur tämɛ la caap ti ca yɛ la̱r ma ley cäŋ ca yɛ näk. Dee yɛn a ŋa̱c wen kumɛ la näk nɛɛk kä bɛ luny kä kɛ. Tɛ rɔɔcɛ kɛ lät kä yɛ Riɛk Ga̱a̱c tämɛ. Känɛ kä lät kä yɛ yɛn ji̱ West Akobo. Cuarɛ dhɔl mi cɔal kä Akobo West cuarɛ jak kä pi̱el kuur. Nhɔk nɛy tëkdun. Kä thilɛ yɛ tɛr kɛ gan muɔɔrikun kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr yɛ ca cuec nɛɛkun. A yɛ ca cuey nɛ kun bia kul wä tekɛ tɛr kärɔ, yɛn ciɛ nyɛ biɛl dinä bia rɔ wä nä kärɔ. Ɛ kay. Thilɛ headquarter mi ba nööŋ kä Akööbä mi ba bä la̱t. Mëë ca wä headquarter dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirɔl kɛ thok ɛ Riɛk Gaa cɛ ŋɛ dan. Mëë cɛ wä gua cɛ wä thi̱n ciɛ maari cɛ täk in. Cäŋ ni mëë ca kuɔn dä Nyirɔl mänä duel walɛ mi di̱i̱t. Duel walɛ ca lɛ pä kɔn ni walɛ mëë ku gaat kɔn lɛ tëë kɔn Lɔw diaal. Mëë wa dääm a bo̱r dhɔl kɛnɛ kɛ Ga̱a̱c. Ci gal lɔkä jɛ dee cäpɛ mëë ca cäpɛ kɛn ko dhɔr nan i̱ cal kɛ Nyirɔl. A jɛn tëëk dan kɔn Lɔw diaal. Kap kä raan kä gal ro̱l ciɛnda ba naŋ kä Nyirɔl bɛ wä tëëk. Kap kä raan kä gal ro̱l mɔr, ba naŋ kä Nyirɔl bɛ wä tëëk. Cäŋ ci peni lap tëëk ji̱i̱dɛ, la wärkä jɛ kä ba naŋ kä Nyirɔl. An bɛ wä tëëk. Cäŋ ci thilɛ gat riɛm ba wurä kä ba naŋ kä Nyirɔl, bɛ wä tëëk. Cäŋ ɛ ram mi go̱o̱ri ret, teni jɛn kɛ zaida, ba naŋ kä Nyirɔl bɛ wä tëëk. Ɛn tämɛ mi ca däŋ duel walɛ dan ba dɛ jɛ ŋal nyɔk kɛ jek. Kä duŋ mi kɛ gaat ti la gaat kɔn kɛn diaal ɛn iti tɔ̱ wur mi cal kɛ Riɛ Ga̱a̱c ku kɔn tän kɛ tëëk dan kɛn ɛmɛ bo̱o̱th dhɔl cɛ ŋɛ pan ci raan dee käm rɛɛkä bɛ nyuur thi̱n. Dee raan käm rɛɛkä bɛ nyuur thi̱n cua tɔ̱ lät rɔ kɔn ɛ gaat kɔn la gaat lɔkä. Today dee yɛn ɛ bɛ lar ɛ ɣöö jɛn ɛ tëëk kɛ nɛ kun ɛ guur yɛn kä kɛ nɛ iti. A ŋaatdiɛn kä kän gaari mi ci ku ben kɛ gɔɔydun. Bɛ dee rɔ kulɛ wä guic kärɔ mɔ i̱ wä lia̱a̱ tɛk kɛ yɛ. Kɔn tämɛ lia̱a̱ bia guic rɔ kärɔ. Laat kɔn lat yɛn kä social media ca yɛ da̱a̱k already. Anɛ ji̱n tɛ̈th lɔc Riɛk Ga̱a̱c mi bi lia̱a̱dun continue forever bia li̱w ni ciɛŋ. Bia ŋun bi yɛ ben benefit thi̱n. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Lakin ŋän mi nɛɛnɛ kä yiëë lɔ̱ŋ. Cia ga̱a̱c kɛ wä yɛn cia thil ciëëni mat. Kɛ thil kä mi cam yɛn. Bat duŋ kuandun dee rialikä mɔ yɛn wanɛ ti gɔw. Dee rialikä kuandun dee cuɛl kuäni commissioner dun. Dee commissioner ciëmɛ ci ji̱ Nyirɔl cikɛ ben cäŋ a tɛmɛ ba kuäni yɛn ba nööŋ. Ɛn puɔ̱nydɛ humanitarian guiy ni nɛy ti kɔn la caap ni ti kɔn nyuur kɛɛl kɛ caap kɛ in luäkɛ. Cɛ kuändɛ mɛ ŋun kɛ tëë Riɛ Ga̱a̱c kä Riɛ Ga̱a̱c jɛ ram nan kulɛ te kɛɛl kɛ mec ti dit. Mi näk na ciɛ dee mɛ ŋun ciɛ maari yɛn caap ti kɔn te piny liɛŋɛ ja̱a̱k gɔaa. Mi liɛŋ kɛ wi̱c yuaal ca wi̱c yuaal joc kɛɛl kɛ caap ciɛ rɔ bar kɛɛl kɛ jɛ ni. Mëë ciɛ rɔ bar kɛɛl kɛ jɛ ca ŋäc wä jɛ ram mi nhɔakä ɛ caap. Ca investigation ca la̱t, liɛŋä jɛ gɔaa mëë dan ci na wänä kä Tiɛ Guɔl. Ɣän ka wa̱a̱ mëë wëë kä Tiɛ Guɔl wëë la ni investigation. Cɛ wä nɛn kɛ waŋdɛ ci ma wä liŋä kɛ ji̱thɛ. Cɛ ŋäc ɣöö kuäärä mɛ ŋä gula jɛn kuäärä nhɔakä ɛ caap. Kɛ wä cap la wurä kɛɛl kɛ ram mi nhɔakä jɛ mi gaŋ jɛ. Ca ŋäc kumɛ ŋa̱c ɣöö jɛn kumɛ gaŋ naan te mɛ luäk bɛɛ kɛ tëë da̱c ɣöö. Bia kuän kulɛ jenikä. Bia kuän bia jenikä. Ji̱ humanitarian dee kɔn in gakɛ kɛ ni ti kɔn in kua fuc ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛ Ga̱a̱y ti la la̱a̱t. Kä kɛn kɔn in jiök kɛ cuarɛ ni wä kä Walgak, yɛt kɛ Walgak cia ko̱r ŋuɔ̱thin. An bi na yi̱ŋ nyiëëny. Cikɛ ji̱ kua̱n thilɛ kuän mi dee mi nɔŋ Riɛ Ga̱a̱y ɛ ka̱y. Kɛ wä Riɛ Ga̱a̱y ŋäc kɛ jɛ tëë kui̱ nɛn tëë mäc tëë di̱t tëë kɔn ɛ nak kɛ yiɛkɛ. Ɛ yɛn cikɛ nɛn. Ram mi lo̱k yɛ ram mi bo̱o̱r. Kä ram mi nan ram mi te ram mi thil ram mi te pinydɛ. Ram mi cuŋ kɛ human right nɛy ni diaal. Luɔ̱kɛ ni can diaal an ram mi can mi ca ŋa̱r ŋa̱r jɛ ram mi luɔ̱kɛ. Luɔ̱kɛ ni ji̱. Ji̱ ram mi kual ɔ bi lɔk gɔn tämɛ Riɛ Ga̱a̱y. Luɔ̱kɛ ni ji̱. An bɛ yiëŋ ben kɛ tëët kua̱r cɛ bä ben kɛ tëët kua̱r bɔwni. Mi cɔl yɛn a kɛ ciön an cɛ yɛ dee mëë liɛŋ bɛ liɛŋ ni ram mi ciek kɛ wi̱i̱ yual wul a la commissioner dun. Gat nyan dee a bi li̱w ɛ ben bä bi jɔɔc ilɛ kɛ bɛ ruac kɛ ruac dee mi na la kɔn jɔɔc ilɛ kɛ kä Akobo West. Tɛm bɛ no̱o̱ŋ yɛ ba liŋ ni a thil pä bi thil pä juɔ̱n yɛ ŋɔth a kɛ li̱w. Ko̱ŋ kɛ bɛ tekɛ cap bi li̱w kɛ bɔth ɛ bi ni pidɛn thil pä nhɔw ni jɛ. Nhɔw ni jɛ go̱r ɛ wä bia car thil a kuäni bia cɔl kɛ ciöt ɛnan. Ko concern dun kɛ li̱w mi ca nɛn kä ruac ruac kɛ yɛ kuɛ concern kɛ kuän mi bia bä cam kam gaat. An a cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lakin cuarɛ kuäär tɛm jɔɔdun i̱ bia kulɛ bä ciöt te lɛ yuɛn bi yɛ liŋ. Ba yɛ liŋ kä warɛgak mi ca pi̱m luäk la bɛ kɛ ŋuɔ̱t. Ɛ jɛn i̱ kuɛl ɛn ɛ kɔn tɛmɛ nak kɛ Nuääri. Kä bɛl kɛn Riek Machar ɛ ɣöö kä Riek Machar känɛ mäc thany. Duŋ mi ci Riek Machar mäc thany ciek kɛ Salva canɛ dee li̱w. Ciɛ jɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱p kɛn i̱ ben kɛ kuän mi thilɛ ɣöö yɛn i̱ cia rɔ mat kuäärun. Ca yɛ bi luäk kɛ kua̱r bɔkni, ba yɛ luäk kɛ kuäär ku yɛ lɛ käp yɛn diaal. An ciɛ gat nya lɛw. Akobo, Akobo West ca go̱l däär. Kä mɛ pal kɛ jɛ ɣöö nɛn kɛ ni a yɛn cap thi̱n. Duŋ mi te rɛydun kɛ ram kɛl mi ciek ɛmɛ bo̱o̱th dhɔl cɛ ŋɛ pan cia dee ŋot guanan. Cɛ ri thuɔ̱c cia dee ŋot thi̱n. Mi ku yɛn ɛ lɛ go̱r in täämɛ lar yɛn ɛ guan ɣöö nɛnɛ. I̱ tɛɛkɛ cieŋ a kɛn ɛ cieŋ a cie min pɛn riɛk wi̱i̱ cieŋ pa duay. Pɛn riɛk kä pa duay i̱ wa pa duay i̱ jɛ rɛɛ buɔl. Ci kulɛ ben ɛ ŋa̱c ji̱ ram ɔn tämɛ. Ɛ ji̱n ŋa̱c. Mi la ruacdɛ ga̱a̱c kɛ yɛ kɛ tɛlpon ciɛ marä ka̱n kɛ ni yɛn ɛ ga̱a̱c däänä dhɔl. Jɛn kuɛ fight kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa puc in ɣöö ba lar tɛk kɛ kui̱ kä köpɛ. Riet tɛk kɔn dee la riɛ ga̱a̱c kɛ. Kuɛ fight kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ ɣöö jɛn ba lar tɛk kɛ kui̱ kä köpɛ. An cɛ bi tuɔɔk. Ci kɔn riɛ ga̱a̱c mi ci kɔn nä ca bi moc kɛ kui̱ kä köpɛ. Ilɛ cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö riɛ kä ca dap cä. Ilɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ca dap cä. An cɛ la too late kɛ jɛ ŋa̱r ga̱a̱c ni riɛ. So ruac mɛ ba raar kɛ yɛn nɛy ti kɔn ɣöö ciɛ too late kɛ yɛ. Mɛ rɛ topic dun ciɛ nyɛ. Kä ciɛ topic dun go̱rɛ jɛ ruacɛ kɛ piny. A yɛ ca lɛ wä nyɔk kɛ mi wa yɛ use ɛ ma cɛ kɛnɛ nɛɛkɛ. Wa yɛ lath kä life. Ɛ? Mɔy nɛ mɛy ben ɛ bi nyin ji̱ ay ɣöö. Ji̱ raan ay ɣöö. Nyin nyin ji̱ ay ɣöö. Imagine ca dhɔr cual kɛ ciöt mi cual kɛ ay ɣöö. Bi rɛ bɛ nyɔk mi nyin nyin a today 30 year. Ti 30 year ti cuel 30 year. Mi kuɔ nyɛny kɛ nak kä ba i̱ ɣöö juɔc kɛn ji̱ a i̱ ɣöö ba i̱ juɔcni. Bi wara. Ciɛ bi wä bo̱o̱r. Ba i̱ wä ni cuɔp bi bo̱o̱r ba i̱ wä na. Nɛy tëë diaal tëë kɔn nɛ ca rɔ bar kä pa jut. Mäni gaat diaal tëë kɔn nɛ ca nöŋ rɛy lɔɔkä ti la gaat bule. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal tëë kɔn. Mi cikɛ cop kä mi cɔal kä ma lualɛ cäät ca rɔ report thi̱n. Gua̱a̱ mi ca kä juɔc thi̱n la ka wa näk ɛ puɔl naŋ nyɔk. Ciɛ kac rɛm lan i̱ yi thuɔ̱k. La ka wa näk ɛ puɔl naŋ. Ni ɛ nɛy ti kɔn i̱ ci wuɔ̱ɔ̱r ci liŋ in ɛ te dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä ti ca la̱thi̱n. Wäkɛ dan ɛ ca kɛ wä la̱thi̱n te jiɛc kä wur ɣöö dee a naŋ dɔɔr ɛ gat ko̱r kɛ luaak Canada kuëth. Ɛ ɣöö cikɛ wä IDPs ca kä cɔl i̱ refugees. Ka̱pkɛ kɛ ji̱ kuec cam wa duŋ i̱ thil i̱ ɣöö nɛ cie ca kä nä ja̱a̱ŋ ɛ families kɔn te kɔn. Nɛy diaal te la gaat nuääri ram mi ci ɛ ŋɔɔc kɛɛl kɛ gaat ja̱a̱n i̱ te ca joc ɛ cɛ cop. Na̱kɛ jɛ. Jiɔkɛ jɛ ŋuɔ ba rɔɔdu ma kä ci ja̱a̱ŋ kiɛ rɔ ba kä yakɛ thiec. Ŋuɔ̱t ɛ ciɛ ni li̱ŋ. Jupɛ cɛ tia̱a̱r ci ji̱kɛ diaal nyuur yɛn caap liɛŋ jɛ. Ji̱kɛ diaal cikɛ nyuur. Kɛn jupɛ mi naan thilɛ ɣɔw duɔ̱ɔ̱r mi ca lɛl liɛŋkɛ. A wa tekɛ rɛy malä kɔ kɛn jɛ kɛ salary ni kiɛn kä gaŋ kɛ kɛ sɛlpä. Ni ɣöö li̱w naath cɛ kɛ tha̱a̱ŋ naath ti ca jɛ ŋäc jɛ kɛn tämɛ ɣöö li̱w naath. Ŋäcni tekä front line. Tëëkɛ ni lɛr kɛ ni business ni kɛn rɛy Juba naan ni ɣöö guɛy kɛ kɔn kɛn tämɛ ruac naath ɣɔn ɛ la ga̱a̱ckɛ. An lɛl kɛ jɛ kɛ tet kɔ jɛn go̱r kɛ ni wä ba kɔn ba rut cɛ ni kɛn kɔn yut. Mi wa wä yut ba kɛ bɛ ŋuɔ̱t ciek kɛ det. Lɛl kɛ jɛ kɛ tet. A ɣän yɛn ca wa Akobo West. A lia̱a̱ ca loc cäŋ. Both cɛ yɛ ben nɛmɛ wä yɛn wä, wä yɛn wä lat kɛ leni mɛ lat kɛ ni jɛ nɛy diaal. Kumɛ te kɛ riɛ ga̱a̱ yɛ kumɛ ci peel mi thilɛ bɛ lät kä kɔn tin. Dee ɣän a dhɔran an cuarɛ gatdun. Cuarɛ guic kɛ waŋ mi jiääk. Riet ti kɔn i̱ cia lat yɛn ji̱ ma̱a̱c ti kɔn. Ŋuɔlɛ kɛ piny. Ŋuɔlɛ rɛy piny kɛ riet pal. Pal ji̱ wun ni nɛy ti kɔn kuɔkɛ riet ga̱a̱c i̱ wiakɛ. Wiaa wä lätni kun i̱ luɔyɛ lätni. Ti la ji̱ munazamat ti ci tɔ̱ ji̱ kuan. Ji̱ wun ni kɛ cuar ni wä wi̱i̱. Kä mi lar pal riet ɛmɛ kɛ jɛ ciɛ wä ba yɛ nä. Go̱r ni wä bia car. Gaŋɛ ni yɛ pal, pal gaŋɛ ni yɛ. Pal tɛ gaŋdun. Duŋ mi thil i̱ ɣɔ̱ŋ ɛ gaatkun i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ gaat kopɛ. Ca jɛ go̱r i̱ bia li̱w, ciɛ cia li̱w ni cäŋ i̱. Ciɛ cia li̱w ni cäŋ i̱. Ciɛ cia li̱w ni cäŋ i̱ lar ni yɛ thuɔ̱k. Ca jɛ go̱r i̱ ɣöö bia li̱w. Kɔ yɛn cia confuse kɛ riɛk. Ci jiääk cɛ di̱t rɛydun tɛkɛ tha̱a̱ŋ kun ruac raan kui̱ mi latdɛ. Mi kuayɛ nɛn kui̱ a nyuur kɛ nyuur naan cikɛ jiaath mani lɔcdä. Kɔ thilɛ kumɛ riɛk ga̱a̱c mi dee yɛn bɛɛr a bä cuɔ̱ŋ nhial thɛr jiɛɛn. Bikɔ kun diaal tɔ̱ raar a wal ram mi te yaŋ bi ya̱a̱ndɛ li̱w kɛ nyieth. Bikɔ kun li̱w kɛ pi̱w. I̱ jɔm thilɛ ji̱ mac mi bi tekɛ yaŋ. Yɛn ji̱ ɣɔ̱k tin di̱t tin te ni yɛn kɛ ɣɔ̱k ji̱ mac te ni yɛn kɛ ɣɔ̱k. Ca ŋu lɛl ɛnɔmɔ ci dhɔran cɛ tööl. Ɔ kun la yɛn ka rɔm gaatkun ca bikɛ li̱w ɛn tɔ̱ni kɛ duŋ ko kɛn bikɛ tɔ̱ raar. Aŋa lät jɛ mɔ riɛ ga̱a̱c. Yɛn ciɛ lɛ gɔr wee jɛn dee lɛ tuɔɔbä wee dee yɛn wi̱c yual lul dee lɛ wee kum a i̱ ɣöö dee lɛ kam commissioner. Duŋ a köpɛ. Bia bä nyuɔ̱ɔ̱r gat nyaa lɛw bi li̱ew. Mi la dho̱o̱l mi kueec kɛ gua̱a̱ bɛ thi̱n ɔ cieŋ cɔɔkä. Ɛ jɛn bia bä nyuɔ̱ɔ̱r la ŋa̱t kä gaatkun thi̱n. Kuɛ gatdun kuɛ lɛ päl ɛ la diɛl wei. Ba yɛ bä na gat nyaa lɛw bi li̱ew mi thilɛ cieŋ gua̱ndɛ bi li̱ew kɛɛl kɛ yɛ. Ikɛ ɣöö tɛkɛ Riɛk Ga̱a̱c mi pal yɛn ɛ. Ji̱ ma̱a̱. Gɔ̱rɛ jɛ bia ca̱r. So ruacdä nɛ mɛ wɛ kä yɛn di̱t diaal kɔn ɛ wä ca̱rɛ kɛ tiekdun mɔ yɛn ɛ wä go̱r wä bi gaat tiek. Min ruac kɛ kuäärä la kuäärun. An kuäärun ciɛ gat nyaa lɛw bi li̱ew mɔ kuäärun a gat nyaa lɛw bi li̱ew. Bia tekɛ yɔ̱c ɛn tɔ̱ni. Ba yɔ̱c. Ba yɔ̱c thilɛ duɔ̱m i̱ ben kɛ kuändun. Thilɛ kuän ba ŋun ɛ Salva Kiir Mayardit never cɛ bi tuɔɔk. Ca yɛ bi luäk. Kɔc di wä wiat run la kui̱ nɛn luäk kɛ ji̱ kɛ. Lɔw diaal kɔn ba kɛ luäk kä ba kɛ luäk kɛ tëë da i̱ ɣöö. Kɛ ɣöö ci ɣa̱c i̱ ɣöö rɔɔdɛ bar kɛɛl kɛ caap. Ca ɣa̱c i̱ ɣöö nɛn a wee caap. Mi wä ɣa̱c i̱ ɣöö wee warɛgak dee wee jɛ wä gɔ̱r. Ɛn ɣöö luakä nɛy te tɔ̱ te kä wee tɔ̱ bi kuändun pɛɛn. Ba käm yɛ. Yɛn ji̱ thok jiääk diaal a kɔn ruac kɛ duɔ̱n pal ba luɛɛk gɛn. Pal nan ci riop dee bi tuur kä ci riop gat dee bi tuur. Ci pal rɔɔdɛ bi nyɔk lia̱a̱ ciɛ ma nawɛ. Pal ci riop dee bi tuur kä ci riop gat dee bi tuur. Ram mi lam pal kɛ ɣöö lar pal ɛ ɣöö yɛn ɛ dee kɔn cɔal ɣä ji̱ kuecam ɣɔaa cuar ni wä kä Walgak kɛ ɣöö ci Riɛk Ga̱a̱c yɛ wä la̱th li̱th. Thim bi jiɛ. Ci pal bi kuɔny kä ca ben kä ci puɔ̱nydɛ bi li̱w. Ciɛ kɛ ma nawä. A jɛn an a bek kɛ ŋa̱t raar ɛn ɛmɔ. Wee ji̱ wä gua̱a̱r diaal ɛ kɔn ruac mi naan. Guɛy ɛ cieŋ. Di̱t ni cieŋ kä yɛ. An thilɛ ma ba nöŋ yɛ Riɛk Ga̱a̱c lan yɛ thok thim ba nöŋ yɛ ɛ Riɛk Ga̱a̱c. Riɛk Ga̱a̱c thim ba nöŋ yɛ. Yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ti gui̱c gua̱a̱th mɔ kuɔth mal ɛ tɛkɛl yɛ bä rɔɔdä ga̱a̱r raar. An kɔn nɛy tin di̱t ciɛ nɛy tin di̱t diaal ti la di̱t lɔɔkä. Nɛ mɛ gɔ̱r ɛ ruac. Canɛ bɛ tekɛ ni̱n cuɔp kɛ dhieec ciɛ ŋuan. A kän kɔn ɛ liŋ ɛn ɣöö a ruac ɛ kuɔ̱k kɛ kɛmɛ kɛ nɛy ti̱ti̱. Thilɛ mi ci jiääk thi̱n bi duɔ̱ɔ̱r jiääk. Bi duɔ̱ɔ̱r jiääk. Bi duɔ̱ɔ̱r jiääk. Lɔ wala näk ɛ ca näk ni kɛ wal mɛy ka̱n nä mɛy näk ni lɔa. Ka̱n lɔ mɛy näk ɛ jɛ. Kä däŋ ca däŋ ni dho̱rkiɛn dhɔriɛn an ka̱n amɛ däk. Thilɛ da̱k mi ci mɛ cop rɛy lɔɔkä mi naan. Ciɛ ma̱ri. Ni mɛ kun ŋä nyan dɔ̱ pa̱r rɛy lɔɔkä mi naan ni mɛ ku jɛ baba. Ka̱n amɛ liŋ cu jɛ bɛ cuɛ ben cuɛ dho̱r lɔɔkä ti kɔn cuɛ kɛ lɛl. Cuɛ kɛ cua̱r. Ka̱n amɛ liŋ. La nyiec na kä jɛn a dɔɔr mi ɛ ɣɔk naŋ ba kɔn luɔc jɔw. Känɛ rɛy lɔkä mi naan känɛ mɛ lat kɛ lɛn mi naan. Cua rɛy lɔkä bɛ cuath kä ciɛ cuath wur jäŋä. Cuath a gat lɔkä. Ni Riɛk Ga̱a̱c Kɔ. Cuath a gat lɔkä ni Mabo̱o̱th Dhɔl. Cuath a gat lɔkä ni Wan Nya̱a̱. Cuath a gat lɔkä ni Gat Kek Töl Cɛk. Ka kɛn nɛy tëë jäl door to door. Gat lɔkä tëë kɔn in te kä wa̱a̱t ti te keri a duɔ̱ɔ̱r i̱diɛn. Ɛ jɛn ɛ däk dhɔl mi cal kä Akobo West. Ɛ jɛn ɛ näk di̱t. A bä ciëŋ juäth cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛn mɛn a ruac kɛ. Yɛn kua̱r bɔŋ ti kɔn. Cikɛ kɛn yɛn kua̱r bɔŋ ti kɔn di̱t kun ɛ ya näk wal mä yinä. Cikɛ yɛn. Nɛy tëë kɔn tëë wa näk wi̱i̱ ti liɛth juäth. Kä ŋa̱a̱ni. Yɛn gaat gan juäth ti kɔn ruac mi naan. Cikɛ ji̱ dhɔaarun. Kä ji̱ ciëŋdun. An ram mëë näkɛ ciɛ wur mi cɔal kɛ ciɛ pal ma i̱ dɛŋ mëë näkɛ. Kä ciɛ wi̱c yɔ̱a̱ lul. Ɛ jɛ Riɛk Ga̱a̱c ɛmɛ kuɛl ɛ wä kɔɔr ɛmɔ. Kä yɛn gaat ga̱a̱c li̱eet tëë tekɛ män da̱a̱m bä ŋuan tëë cua näkɛ näkɛ jiɛk ɛ da̱a̱m. Bi raa wuni kun ɛ bä buɔ̱m. Amäni yɛn gaat cieŋ wä luɔcdɛ tekɛ wun ti 17. Nɛy tëë kɔn cikɛ näk wur mi cɔal kɛ wi̱i̱ yua̱a̱ lul cam kual. An cikɛ näk wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Cikɛ näk Bol Cuɔl Yakuac. Näkɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔ. Näkɛ Mabo̱o̱th Dhɔl. Näkɛ wur mi cɔal kɛ Wan Nya̱a̱. An näkɛ Gat Kek Töl Cɛk. La tiɛmɛ jɛ nɔmɔ. Thank you so much, yɛ mal dial kɔn a gui yɛn. Ɛn ji̱ Walgak carɛ, carɛ. An ci thaak thiak kɛ pɛn tin. Mɔ yɛn cäŋ wä jakä wä jɛn puɔ̱nydɛ bä käny. Ɛ bia pa jakä tɛth mɛ jiäkä yɛ. Thank you so much, yɛn ɛ dial kɔn a ci gui. Kɔn mal tɛ kɛɛl kɛ yɛ. Baŋ kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn, kɛ bi nɛ kɔn bɛ cɔp kɛ kɛ. An yɛn nɛ ti lɛ yɛn a guɛ kä Walgak. Thop a message mɛ, kamɛ jɛ dit Walgak. Bye for now.